Au nom d'Allah, tradwi literalman le Dieu, Ar-Rahman, le Tout-Puissant, Ar-Rahim, le Très Miséricordieux. Bienveni sel plas ki zot pou gagn konesans Al-Kitab wa Al-Hikma, lekritir e lasazes, san ki mo demann zot okenn reward, alor ki mo reward li zis depi Allah Rabbul Alamin, li zis depi le Dieu, Maître de toute l'existence. Eski ena baraka kot kabar bann profet, selon Al-Quran? Eski ena baraka kot kabar bann profet, selon Al-Quran? Dan sa lektir la, mo pou prezant devan zot, selon Al-Quran, eski ena baraka kot kabar bann profet? Apre ki mo finn trouv enn deba, enn deba pasifik ant de group. Premierman, mo salie zot, sa de group la, bann dimoun ki ti laba la, seki zot finn fer, zot finn fer enn deba pasifik. E ladan, ena bann kiksoz ki mwa, mo trouve zot koumans fer zefor, zot pe koumans sorti inpe dan sa bann konsepsion, dan bann mitolozi. Mo finn trouve bann indikasion ki zot pe fer zefor pou koumans sorti ladan. E parey koumsa mem. E larezon ki fer zot pe trouv mwa pe vini, pe vinn expoze, pe vinn expoz laverite, parski zot kone zot ena enn verite ki konsernan Allah. Allah nou Rab sa. Allah nou Rab sa, li konsern so din. Si bann la, si dimoun finn fos so din avek shaytan, ki nou zefor? Alor ki zot, zot enn bann gran dimoun, zot enn bann dimoun ki, en, e zot labarb inn vinn blan. Ki nou devwar? Nou devwar, nou bizin retourn Allah so din, dan orizinal kouma li ete. Vwala, enn pwin, se tou. Li pa enn zafer ki mo pe vinn fer pou vinn imilie zot, pou vinn denigre zot, non. Me kan zot sazi, kan zot finn fos Allah so din, ki nou bizin fer? Ki mo bizin fer? Mo bizin vinn dir zot li klerman. Kan zot pe fer shirk, wi, mo felisit zot, zot fer enn deba pasifik. Me selman seki mo pou dir mwa, toulede parti pe fer shirk. Mo pran Koran, mo met kot mo leker. Koran, mo leker, mo leker, se enn front kamera. Touzour mo leker kote gos mem. Mo pe dir zot, tou sa bann liv ki zot finn ekrir, bann liv hadis, se bann liv shaytan, mo pe dir mwa. Se bann liv shirk. E kan zot swiv sa bann liv la, zot pe fer shirk. Tou bann ki swiv sa bann liv la. Parski shirk kom sours de lwa. Zot pran lot ki Allah kom sours de lwa, se shirk. Kategorik. Mo pe dir zot, zot pe fer shirk. Kouma, si mo fer parkour dan bann sek, avan mo kit bann sektarien, bann sektaris, mo vinn enn full time mu'min, mo ti pas par tawhid osi. Me azordi, tawhid, nou ena tou dimoun panse tawhid se bann ki pronn enn monoteis pir. Me par kont, se fos. Azordi, mwa, mo pe dir zot, anfet, nou bizin apel zot moushrik tawhid e moushrik salafi. Pa pe dir zot sa pou denigre zot. Si an ka vremem zot pe rod lagreman, Ridwan minallahi akbar, zot pe rod Allah so agreman, zot bizin retourn, pa mwa ki pe dir, tou seki mo pou dir zot, seki ena dan Koran. Zot kone konsernan shirk ki Allah dir? Al ouver Koran la, gete, sapit 39, verse 65, e sapit 5, verse 72. Zot kone shirk ki Allah dir? Al verifie la. Al gete Koran sa. Allah so judgment sa. Kouma se fetil kan zot pou al dan lakour, kan lakour, mazistra, ziz donn enn judgment, zot abide by judgment sa? Ladan nou ena houkoum Allah, Allah so judgment. Kifer nou pa pou abide lor Allah so bann judgment? Zot kone ki Allah dir? Dan sa de verse la, ti ki, mem kouma dir la, mem si zot fer 5000 namaz par zour, tou zot aksion cancel, zot labarb cancel, tou zot bann seki zot fer, tou cancel, si zot fer shirk. E Allah dir dan sapit 5, verse 72, fer haram pou zot Jannah e zot plas se lanfer. Eski zot pran sa risk la? Aster mwa, mo pe fer zefor pou vini pou tir zot dan sa shirk la. Mo pa pe dimann zot nanye mwa. Ki reward mo dimann zot? Mo dimann zot vot? Eski mo demann zot kas, mo dir zot vinn swiv mwa? Non, zame mo dir zot vinn swiv mwa. Mo dir zot vinn serviter, vinn bann serviter Ar-Rahman, Allah wahda, Allah tousel. Samem tou ki mo finn dir zot. Me par kont, kan zot pou trouve, zot ena linpresion ki salaf, salaf, bann salaf, zot pe retir bann sounni dan shirk, me non, tel n'est pas le cas. Kouma dir, pe tir zot dan pwalon, pe zet zot dan dife. Parey mem sa. Bon, pou salaf, salaf dan nou sink ledwa. Dan nou sink ledwa, nou prouve ki bann salaf, se bann, enn sek ki dan legarman evidan, kler. Salaf, nou get, mo dir zot dan sink ledwa, trwa ayat Koran mo pou donn zot. Mazinn sa sink nimero la. De, trwa, kat, sink, sis. Fasil pou mazinn, en. De, trwa, kat, sink, sis. Nou koumanse sapit 4, verse 22. Pou zot mazinn li, 4 est égal 2 plus 2. 4 verse, sapit 4, verse 22. Mo pe vit vit sa video la, mo pa fer li vinn tro long. Si mo koz zot salaf, salaf enn bonn fwa pou tous, sin, lam, fe. Sin, lam, fe. Wala tankihu. Wala tankihu, kler, en, kler. Wala tankihu, pa fer nika. Ma nakaha abaukum, seki zot papa finn fer nika, minan nisa, parmi bann madam. Illa ma qad salafa, exsepte bann ki pase dan lepase. Seki finn pase dan lepase, innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Donk, seki nou pe konpran, salaf, salaf, salafa, se tou bann kiksoz ki zot inn fer bann lemal dan lepase, ase, aret problem, salafa se bann lemal dan lepase. Alor, parey pou bann la osi, bann salafa, se bann lemal dan lepase ki zot bizin tourn paz, tourn paz avek salaf. Mo donn zot enn lot referans ankor. Touzour dan sa mem nimero la. Donk, 3, 4, 5, 6, me zot fer li vinn 43, 56. Nou get 43, 56 dan Koran. Pe koz konsernan Faraon la, Faraon e so bann larme. Faja'alnahum salafan wa masalan lil akhirin. Nou finn fer zot vinn bann salafa, bann antesedan, e bann lexanp pou bann akhirin, bann ki vinn apre. Ki bann ki finn fer vinn salafa? Faraon e so bann ki finn nwaye. Allah finn fer zot vinn bann salafa. Gete, sin, lam, fe, salafa. Donk, salafa, li aparet plizier plas dan Koran. E mo ti deza fer enn video lor la, salafa dan Koran, se tou bann lemal dan lepase, tou bann kiksoz lemal ki zot inn fer dan lepase, se sa ki salafa. Aster, 4, 5, 6. Parey, 2, 3, 4, 5, 6, mo dir zot, aster, mazine 4, 5, 6. Sapit 45, verse nimero 6. Trwa verse, nou fini ar salafi la. Nou fini, mo prouve ki salafi dan egarman. Trwa verse. La, si zot fer kafara, astakbara kont Allah so bann ayat, zot kontigne res salafi, me zot vinn kouma Faraon ek so bann larme. E zot plas, mo dir zot, cancel tou zot aksion, zot plas lanfer, Allah fer haram pou zot jannat. 45, verse nimero 6. Tilka ayat Allah natluha alayka bil haq. Se Allah so bann ayat ki pe resit anver twa avek laverite. Fa bi ayyi hadis ba'dallah wa ayatihi yu'minun. Ki hadis apre Allah? Ki hadis apre Allah e so bann ayat? La fini close. Allah e so bann ayat. Bann la pa dir ou Allah e, zot azout e, wa, zot azout sa wa la. Bann la, zot inn tande bann moushrik, zot inn tande, zot dir ou la ilaha illallah, apre toutswit zot inn rezet li. Zot dir ou wa. Mem sa wa la, zot fer shirk. Isi, Allah ki dir nou, Allah pe dir nou, fa bi ayyi hadis ba'dallah, ki hadis apre pou Allah, wa ayatihi yu'minun. E so bann ayat zot pou amenn iman. Bann la dir ou Bukhari, Muslim, Tirmizi, Abu Daud. E sa bann liv la, mo pe dir ou bann liv shirk sa. Bann liv kategori, bann liv sheytan sa. Sa bann liv la mem ki responsab tou sa bann problem ki ena dan partou dan lemond. Palestin dan sa trou la zordi. Si mo prouv zot, mo fer enn video bout an bout. Kikfwa bann la pe trouve pou rezoud problem Palestin, bizin pran, bann la dir, ena bann dimoun inn fer, bizin pran met dife dan sa bann liv la. Pena, apar sa, pena nanye, parski se enn bann liv satanik, blasfem kont Allah, Allah ena de lame drwat. Blasfem kont Profet Mohammad, li marye zanfan 6 an, inn dir bril lakaz dimoun, inn touye, ti iletre. Tou sa bann blasfem la. Mwa dernierman, enn madam, zot pou trouve dan mo paz, lor mo paz mem, madam la pe explike dan hadis, dan zot hadis, pe montre ou ki Profet Mohammad rant kot enn madam marye, poz so latet lor so lipie, pe koumans rod lipou dan Profet so latet. Sa bann hadis sa, zot dir mwa sahi zot, dan bann liv sahi, zot pran sa bann liv la, ki kouma enn ladrog pou zot la. Mo konpran ki zot gagn boukou kas avek sa, zot gagn kas. Se pou sa ki zot pa pou kapav asiz avek mwa zot. Parski zot pe fer biznes o non Allah, zot pe gagn kas, zot pe gagn pouvwar, zot pe met dimoun dan linflians. Ankor enn fwa, mo pe redir zot, mo pe dir zot, tou sa la kifer. Mo fer zot pran konsians, zot pe zwe ar dife lanfer. Mo pe dir zot sa vinn dan fon mo leker. Mo pe dir zot, mo pe invit zot ver, retourn ver Allah so din. Bon, mo ena tro boukou pou dir lor la. Bon, mo fini klarifie enn bonn fwa pou tou, se, salaf se enn Faraon e so bann larme dan lepase. Se enn bann group shirk ki zot pe swiv enn bann liv satanik, e zot donn nou enn version islam satanik avek sink pilie pou nou al dormi, zot tir ikra ladan, zot tir جاهدوا في سبيل الله, lite dan Allah so semin, zot كتب عليكم الصيام. Tou mufti vini zoli, mwa, كتب عليكم الصيام, كتب عليكم القتال, zot tir sa ladan. Me ki rezilta pou arive dan Palestin? Donk, vwala. Aster nou vinn lor nou size. Lemo baraka, eski ena lemo baraka dan Koran? Wi. Lemo baraka, ena li 32 plas dan Koran. Mo vinn, mo al mo Koran, mo vinn ladan pli vit pou mo rode lor portab, mo alim mo portab. Mo fer Koran pli fasil pou rode, mo gagn al direk lor bann ayat la. Bon, aster, baraka, li paret 32 plas dan Al-Koran. Li paret 32 plas dan Al-Koran. Savedir nou kot enn, de zour la, nou kot. Ladan, ena, mo krwar zot size ti lor tabaruk, tabaruk. Sa mo tabaruk, dan Koran, li ena li tabarak. Sa tabarak la, Allah servi exklizivman zis pou li tousel. Sis plas dan Koran. Sapit 7, verse 54. Sapit 7, verse 54. Ok. E, تبارك الله رب العالمين. تبارك الله رب العالمين. تبارك الله رب العالمين. E nou ena osi sapit 23, verse nimero 14. فتبارك الله أحسن الخالقين. Donk, parey, sapit 25, verse nimero 1. تبارك الذي أنزل الفرقان على عبده. Sa, nou pou bizin revinn lor la ankor. E sapit 40, sapit 25, nimero 10. تبارك الذي إن شاء جعل لك, zot kapav chek li, chek li. E sapit 25, verse nimero 61, ankor تبارك الذي, الذي, se li, Allah. E sapit 40, verse 64, فتبارك الله رب العالمين, رب العالمين, zot li avek tajwid. E sapit 43, verse 85, وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض. Ok. E sapit تبارك الذي بيده الملك. Donk, tabaraka, tabaraka, Allah servi li zis pou Allah, e servi li zis pou Allah so bann nom. تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. Tabaraka. Donk, tabaraka, Koran, kan nou pran li, kan nou pran Koran as a whole, kan nou pran li as a whole, nou pa pran li an parti, tou seki nou pou apla, tou nou definision, li bizin an akordans ar seki, tou bann verse ki ena dan Koran. Fode, kan nou pe donn enn definision, fode pa li clash avek enn lot ayat Koran. Par exanp, tabaraka. Enn source of blessing, الذي بيده, se li ki dan so maintien. Nou pa servi lamer. بيده, parski kan nou get lemo يده, li vinn hold, hand, hold, dan so maintien, ena larwayote. Lamem ki zot pral dir ki hadis pou vinn dir ki Allah ena de lame drwat. Donk, nou kontigne. Sapit 3, 96. Sa li tre inportan. 3, 96, 3, 96, se premie plas ki lemo baraka aparet. Sapit 3, verse 96, se premie plas ki lemo baraka li aparet. Li koz konsernan beit. Oula beit oubien awala beit, mo apel li oula beit, parski nou pou revel konsernan sesi bien, tre biento. Sapit 3, verse 96, ok. إن أول بيت, إن, mem oula beit, وضع للناس للذي ببكة مباركا. Isi ena وهدى. وهدى, kan zot pe get zis let arab la, ena wahadi. Li pa pou sanz nanye, se guidance. Lil alamin. Ki ena laba? Dan oula beit, ena mubarak. Ena enn plas mubarak. Ok. Aster, nou vinn lor sapit 7, verse 96. E Allah anvwa baraka depi heaven and earth, depi lesiel ek later. Aster, later mubarak. Later baraka, nou pou gagn konsernan Bani Israil, profet Mousa, Bani Israil, sapit 7, verse 137. Konsernan profet Ibrahim e profet Lout, sapit 21, 71, ou kapav al get bann referans la. Konsernan profet Souleyman, ki li osi, li finn al lor later sakre, mubarak. Donk, mubarak, bless, later bless, sakre, mukaddas. Mukaddas servi zis pou vale Touha. Zis vale Touha ki mukaddas. Al-Wad al-Mukaddas Touha. Zis vale Touha ki mukaddas. Me partou servi mubarak. Mubarak pou profet Nouh, kan so bato finn aterir, sa plas la li mubarak. Sapit 25, verse 29, sapit 11, verse 48. Profet Ibrahim e Ishak, sapit 37, verse 113. E profet Isa, li ti enn mubarak partou kot li ale. Li ti enn blessing partou kot li ale. E bann Ahlul Beit, sapit 11, verse 73, ki mo pou donn vre definision Ahlul Beit avek, an tan e lie, kan riv so ler. E konsernan later, sapit 17, verse nimero 1, sa zot tou kone, sapit 34, verse nimero 14, e konsernan vale Touha, laplas kot ena depi dife la, sa dife la mubarak, 27, verse nimero 8, e depi sa pie la osi, se enn plas ki ena baraka, sapit 28, verse nimero 30. Aster, sapit 24, verse 61, se salitasion mubarak, baraka, salitasion, salitasion ena baraka. Aster, sapit 41, verse nimero 10. Later kan ti kree limem, an koumansman, later ti enn plas baraka, ti enn plas bless, beni. Ena sapit 44, verse nimero 3, Laylatan Mubarakatan, sa lanwit kot Koran ti desann la, definitivman. E delo baraka, delo, bismillah, delo baraka. Definitivman, delo la li baraka, sa nou trouve li baraka. Kouma mo ti pe explik enn dimoun, nou bwar sa delo la, nou bwar, nou begne, nou fer, konbien kiksoz nou fer avek. San delo nou pa viv, sa baraka, get barakat la. Aster, ena enn kiksoz ki dan Koran, ki dan Koran, ki Allah dekrir kom baraka. Ki Allah dekrir kom baraka, mo gard sa pou dernie. Pourtan, li aparet, deziem plas dan Koran aparet samem, konsernan samem. Trwaziem plas dan Koran aparet konsernan samem. Premie plas ki dan Koran, lemo baraka aparet kan nou lir depi koumansman, li konsernan Oula Beit, Awala Beit. E deziem plas kot li paret, li aparet sapit 6, verse nimero 92. Sapit 6, verse nimero 92. Aster, nou get enn kout la, hein. Wa haza kitabun anzalnahu mubarakun. musaddiqu allazi bayna yadayhi wa litunzira umma al-qura. Donk, li kontigne. Verse la, li kontigne. Ki mubarak? Wa haza kitab anzalnahu mubarakun. Get sa liv la, li mubarak. Ankor kontigne, sapit 6, verse 155. Wa haza kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wa attaqu la'allakum turhamun. Sa liv la, sa mubarak la sa, swiv seki ena ladan, pran konsians ladan, afin ki zot gagn mizerikord, afin ki zot gagn mizerikord. Mubarak. Sapit 21, verse nimero 50. Wa haza zikrun mubarakun anzalnahu, afa antum lahu munkirun. Eski zot pou rezet sa mo zikrun mubarak la? Sapit 25, verse nimero 1. Sa mo dir zot, mo bizin revinn lor la. Sapit 25, verse nimero 1. Tabaraka, touzour tabaraka, servi zis pou Allah e Allah so nom. Dan Koran, partou. Allazi nazzala al-furqan ala abdihi liyakuna lil alamina nazira. Selwi ki finn desann al-Furqan, lot word farraqa, distinksion pou diferansie, finn desann sa lor so serviter, afin ki li vinn pou enn lil alamin, pou lexistans enn avertiser. Sapit 38, verse nimero 29. Sapit 38, verse nimero 29. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatazakkara ulul albab. Afin ki zot reflesi lor so bann ayat e afin ki gagn reminder bann ki zot lespri finn ouver, bann ki zot lespri finn ouver. Donk, alor, ankor enn fwa ankor, mo bizin revinn avek kar lesab, avek kar lesab. Kifer nou bizin fer lespri mesanste avek Allah? Kifer nou leker kouma ros avek sa ayat Koran la, avek sa Koran la, ki Allah pe dir nou sa enn liv mubarak la la? Sa enn liv mubarak. Me azordi, kan zot pe trouve mo pe donn Koran sa linportans, sa mo pe donn Allah exklizivite sa linportans, ki pou arive si mo pe donn Koran linportans? Baraka, mubarakan. Koran la mem mubarakan. Alor zot kit sa Koran la, zot pou al swiv enn bann liv ki finn ekrir 200 an apre, bann liv ki ena blasfem kont Allah, blasfem kont Profet Muhammad, ki met zot dan tou sa bann problem la. Zot pe trouve tou sa bann problem la, zot pe lage ant zot mem. Sa bann liv la telman met ditor lor later la, zot vinn pli zwalim zot mem. Zot met lager ant zot mem, ant fami, zot kre lennmite ant fami, fami, zot kre lennmite ant vwazin, ant tou. Atraver sa liv la, zot fini partou. Zot dir, ou swadizan zot kontan bann Palestinien. Isi zot prop vwazin, zot pa kontan. Bann mizilman, mizilman, hein? Zot prop fami, zot pe kre rivalite. Mizilman, mizilman. Apre zot dir, zot kontan Palestinn. Me aret fer mounafik, aret fer ipokrit. Donk, sa mesaz la, enn mesaz kler, tro kler mem, mo krwar sa fwa la. Mo pou ena enn lot video ankor ki mo pou fer. Kot mo pou, dan video la, se mo pou enn zefor pou tir 100 000 Sunni dan shirk. Sunni, kouma mo pe dir, mo fer li pa zis Sunnat Jamaat, li pou inklir bann Tablig ek Tawhid, bann Salafi osi. Donk, pou bann Sunnat Jamaat, mo konpran zafer. Sunnat Jamaat, pou nou kapav tir zot dan shirk, nou bizin apros avek zot avek bonn parol e avek love, avek lamour. Donk, parski, se trouve kan zot pou met lorgey avek bann Sunnat Jamaat, bann la pa. Parski, kan nou konn bann Sunnat Jamaat, nou trouve ena bann dimoun, bann la vinn kouyonn zot, bann la fer Fatiha, Fatiha 50 roupi, Fatiha sink, pa kone mwa, sipa Fatiha 1000 roupi isi, bann la vini net lir, net pey dimoun kas, apre net lir ale. Me eski zot pou met dimoun, zot pou met sa bann swiver la an otaz? Ki li swa Sunnat, ki li swa Tablig, ki li swa Tawhid, ki li swa Salafi, ki li swa Shia, ki li swa Ahmadiya, eski zot pou kontign met dimoun an otaz, kit Allah so din, kit Mubarak, kit sa liv la. Donk, anfin, se enn kado, enn kado kan mo pran sa liv la kom Mubarak, azordi, lor later Moris, eski zot trouv enn dimoun, enn preacher ki finn anbras Koran pli boukou, finn donn Koran pli linportans ki mwa mo finn donn li? Depi Moris finn dekouver ziska azordi. E, kikfwa dan lemond osi, eski zot trouv enn preacher ki donn... E, lor sa size la, zot pena pou zalou, lor sa size la. Lor la, se parski nou pe donn Allah so kitab, Allah so bann ayat, nou pe donn linportans. Nou ena boukou, tou. Sa liv la, li, kouma nou dir, se enn liv ki kapav fer dimoun mor koze. Kapav fer dimoun mor koze. E efektivman, sa liv la fer dimoun mor koze. Ladan, dan zot video, zot finn explik enn zafer, mo trouve zot resi sorti dan mitolozi, zot finn dir koumsa ki, komkwa, ki bann am la, zot dan barzak. Dan enn fason ki nou pa pou kapav konpran. Non, kan nou konpran Koran, li kler. Anfet, zot pa dan barzak, zot. Mo explik zot an bref vit vit la, hein, get sa. Depi bien lontan, kan mo ti perdi enn pros, mo ti lir Koran net, mo ti ramas tou bann prev, pou explik zot, sa etap lavi ek lamor la, pou zot konpran sa, kouma li pou fasilit pou zot sesi, sa etap la. Anfet, ena sis etap. Nou ti mor avan, selon Koran la, hein. An bref, mo vinn an bref, pou ki, apre, si bizin fer enn video lor la, mo fer li. Nou ti mor avan. Answit, siantifikman tou nou kapav prouve, nou ti mor avan, Allah donn nou lavi. Answit, Allah fer nou gout lamor, enn fwa, enn sel fwa. Answit, redonn nou lavi. Answit, judgment. Answit, nou al dan Jannat, swa dan lanfer. Ena zis sa sis etap la dan Koran. Si ena enn setiem etap dan Koran, zot amenn, mo swiv, mo vinn ansam avek zot. Ena zis sa sis etap la dan Koran. Donk, aster, ena enn plas dan Koran, la pe dir, kan nou dormi e kan nou mor, nou am li al kot Allah, li al kot Allah, nou spirit al kot Allah, e kan nou pe dormi, kan nou leve li retourn li, me kan nou mor li gard li, e ena enn barzak, ena enn baryer ki li pa gagn retourne, ena enn barzak li pa gagn retourne, enn baryer. Mem plas kot, kan nou pe dormi, toulezour kan nou pe dormi, nou al mem plas kot am, kan nou mor nou pou ete, nou pou laba, mem plas. Donk, kot sa li ete? Eski ena enn plas kot bann anz, zot fer al Maarij, Lasansion, zot pran 50 000 an pou ale li kot Allah so Arsh? Non, li kelke, tousala dan, nou dan Allah so teritwar la, nou tou kot Allah mem la. Kan nou pe dir, bann am, li kot Allah. Be, li kot Allah. Kan nou lev enn dimoun, kan dimoun pe dormi, komie tan dimoun la pran pou leve? Enn fraksion segonn, oubien nou kapav dir enn segonn, me kot am la ti ete? Kot am la ti ete? Donk, sel fason ki zot kapav. Aster, get, mo donn zot sa lexplikasion la. Kan pe dir kouma ki bann la opre d'Allah, wi. Kan zot pe gagn zot rizq. Kan zot dormi, kan zot reve. Kan zot pe reve, zot pe manz enn manze, manz enn bon manze, oubien ninport ki zot pe reve, ki li swa good, ouswa bad, pozitiv oubien negativ, positive emotion, negative emotion, ki arive? Dan realite, kouma zot arive? Si enn zour zot pe reve zot pe al twalet, ki arive? Zot experyans li reelman. Zot kapav manz bann bon manze dan rev, zot kapav experyans bann bon moman dan rev, zot kapav experyans bann moman de lazwa dan rev. Donk, tou kler, tou kler ena dan Koran. Tou kler ena, parski dan Koran se enn liv ki pena defayans, li koeran, li konsistan. Vedir, enn plas pa pou dir enn zafer, apre enn lot plas kontradir li. Non, tou koeran. Vwala, mo finn ekler. Se boukou ki ti dan sa video la. Ki li sifi pou zot, pou zot sorti dan sa bann konsepsion mushrikin la. Mo pe dir kategorikman, ankor enn fwa, mo remet Koran kot mo leker, mo pe dir tou sa bann liv ki zot pe dir liv hadis. Apar Allah so liv, "Wallahu nazzala ahsanal hadis." Allah finn revel pli meyer hadis. "Fa bi ayyi hadis ba'dallahi wa ayatihi yu'minun." Ki hadis apre pou Allah, so bann ayat, zot pou amenn iman? Tou sa bann liv hadis ki finn ekrir la, se bann liv inn inspire par shaytan. Mo pran mo responsabilite, mo dir sa. E zot, si zot kontign pran sa bann liv la kom sours de lwa, zot pe fer shirk avek Allah, zot pe fer shirk avek Allah, zot pe asosie enn liv ki vinn depi shaytan. Kan Allah pe dir, "Ati'ullah wa ati'ur rasoul", definitivman, Allah pe dir, "Obeir Allah e obeir le mesaze." Mesaze, mesaze ki li fer? Li prodwir mesaz oubien li deliver the message? Deliver the message, mesaz la kote? Bann mesaz la. Pou zot, kouma zot kapav link, obeir le mesaze, swiv enn bann liv shaytan, ekrir 200 an apre, ki ena pe fer blasfem kont Allah, blasfem kont profet, ena tou bann kalite, tou bann kalite demagozi trouv dan sa bann liv la. Tou bann kalite fitna dan sa bann liv la. Sa bann liv la mem koz zordi Palestinn pe ramas problem, hein. Tou sa bann problem ki ena dan bann pei mizilman la, se akoz sa bann liv hadis la. Met pran, met dife dan sa bann liv hadis la, retourn ver Allah wahda, retourn ver Koran, tou problem rezoud. Instantane, mem zour, problem rezoud. Alor, mo pe fer parey kouma profet Ibrahim, mo pe dir zot, retourn ver Allah, pa met nanye asosie avek Allah. Get kan Allah pe dir avek profet Muhammad, "Attabi'u millat Ibrahim", oubien "Ittabi'u", depan kouma zot pou lir li, "millat Ibrahim hanifan, wa ma kana minal mushrikin." Dan millat Ibrahim, enn sel preskripsion Allah inn mete. "Wa ma kana minal mushrikin." Azordi, kan nou pe trouv Sunni parmi bann mushrikin, nou trouv Salafi parmi bann mushrikin, nou trouv Ahmadiyya parmi bann mushrikin, nou trouv bann Tawhid parmi bann mushrikin, bann Tablig parmi bann mushrikin, parski zot pe asosie avek Allah, zot pe met bann liv ki dimoun inn ekrir, zot pou dir mwa Koran dimoun inn ekrir? Koran dimoun inn ekrir? Koran finn revele ki zot pa'nn trouve partou dan Koran, Allah pe dir Koran inn revele lor dernie profet, zot pa pe trouve ki. E profet Muhammad, li fer so travay parfe li, hein. Li pa'nn fer okenn defayans li, hein. Li pa'nn met okenn sa bann blasfem la kont Allah, ni kont, li pa'nn fer, li fer so travay parfe, li kit pou nou li, hein. E mem ziska dan Koran, kouma nou pe dir, nou terminn lor la, sapit 25, verse nimero 30, profet Muhammad pe dir avek Allah, "Ya Rabb, inna qawmi", qawmi kisannla, son pep, zot la, la zot. "Qawmi attakhazu hazal Qurana mahjura", finn pran sa Koran la pou enn soz delese, zot pran kouma enn badinaz. Zot pran Koran kouma enn badinaz. Sa ki zot pe fer. Alor, retourn ver Allah wahda. Sa pli inportan, pa met asosie avek Allah kom sours de lwa, kom bann liv ki finn inspire par shaytan kom sours de lwa. Kouma mo dir zot, referans la, mo redonn zot li ankor enn fwa, mo terminn lor la. Sapit 39, verse 65 e sapit 5, verse 72. Allah cancel tou zot bann aksion ki zot fer, cancel tou, zot lapriyer, donasion, tou. E Allah fer haram. Allah so houkoum sa, Allah pou al dapre so houkoum li, hein. Allah pou al dapre so zizman, li donn nou enn zizman. Akoz samem ki ou pe trouve Allah pa pe interfer dan zot bann problem, parski zot pe fer shirk avek Allah. Ki ou? Zot pran dimoun pli siperyer ki Allah zot. Zot pe fer shirk avek Allah, Allah fer haram pou zot Jannah, e zot refiz pou lanfer. Gete zot aster. Pran zot responsabilite. Mwa, mo desarz mo responsabilite, mo pas enn mesaz an tout klarte, mo fer zefor pou mo pas sa mesaz la avek zot an tout klarte, depi dan fon mo leker, mo bi se pa pou vinn denigre personn, mo bi vinn tir zot dan shirk, pou amenn zot ver Allah wahda, pou amenn zot ver seki vre barakat. Barakat la, o zot, kifer zot bizin fer mesanste avek Allah? Kifer zot bizin kit seki barakat la? Seki ena Mubarak, seki ena baraka ladan, zot kit sa. Pou zot al fer shirk avek Allah. Mo remersie zot depi dan fon mo leker, e lape lor zot tou.